And welcome back to my channel. Before you watch the rest of the video, please subscribe my channel, like this video. Ika kese, I don't know why I keep doing this. Ika kese sani ita sipwe fetei, kesap pwan like. Ika kese sani, kinisou, kinisou chapur, tiki ena like button. Ach kapong ene pwe ngeni kemi meinisin, akkaewin ngonuk. Ngonuk, not chok katon. Popun ai, wait, hold on, my baby's crying. Record nouch ei video because I was supposed to post a vlog today, but then I accidentally delete all the videos that I was supposed to upload them. So let's just asos today, okay? Okay, sipwe ne asosen, sipwe ne asosen pwata sia post nouch video on YouTube. Ika why did I start uploading videos on YouTube? Ewin, because I'm broke and I want to make money. I'm just kidding. It can't be that, but ewin, fan ekkoch ngang ua kan mefi nge, Oh, met ngang ka fori ngang won inisi ese wor. Me akkom ngang me kana ngang, nge ngang use chiwen angang. Ua chok tumunu nei noise, nom non imw, fori angangen non imw. Iwe, ina met ngang ua ekieki ngang upwene ka fori, upwene poputa we video ni met ngang ka fori, ai nonnom non imw, ai tumunu noise, iwe ngang ua share with the world, with you guys. Pwan anean, pwan weita, ousipwe ina usun meinisin pwe sipwe sisine fengenikich, sisine met ousap fori. Nap seni ach chok life nge ese kopwe iof namwotan. Ai nuku ngang mi tongeni ura. Iwe, ina popun ngang ua ura, ngang upwene fori ai YouTube channel, ngang upwene upload nei video. Iwe pwan akkaewin, faniten kich me katoa, fetan won kefonu. Iwe, kich me kapositi met aramas ach ra for. Iwe ngang mochen aramas ei repwe kuna ika ngang mi no ekkei, ngang mi no. You know, I'm getting big, I'm grown now. Pwan usun chok. Ngang upwe pwan mochen ngang upwe pwan sinei met ka for, met ka ka foffor, ai ifa usun mesemesom, ai ifa usun nikinikum, nap seni om ai chok kuna sasingum, ika ai chok kuna om mak. Ina, ina, ina. Iwe, ina popun sia kan me fori nouch kei video pwe kopwe fakkun katon, amo kopwe kapas sani, amo kopwe pwan weweiti, amo kesap pwan oput, kesap pwan isita. Iei och mettoch, ai sign up won account won YouTube non 2013. To iei 2019, ua kan poputa we post nei video. Met ekkoch pwan esenipa ngeni ai angasap post pwe, me ren nikinikich chok ngang ua kan ekieki usap post pwe ina repwe esita, ina repwe, me, met fosun nge fan iten ai nikiniki napanapei, napanapen ai fos. Ikkana met kana sia pwisin turungaw nge kich etiwan, kich chon Chuuk. Ika mo pwan ekkoch fonu me pwan anina sokkun angang nge nikitimo pwe sipwe chok fosun Chuuk. Pwe a weita sipwe fen angang fengen pwe sipwe mamarita non tufich me feioch me kinamwe me pwapwa. Iwe, ina met, iei met auchean ngaw a record-ini nouch ei video. Ita me wesen step ai we vlog seni nanei tori ikenai. Iwe, ngang angei chok ak rukono me tonu meinisin nei kewe video. Iwe ina pwata ewe sokkun me angang sia kinamwe, angang sia post ikenai. Iwe me iei ngaw a fori nouch ei video. Iwe, ngaw pwe chok pwan ekis awewei minen nouch kei video, ika ach kei channel won YouTube. Awo kopwe katon, ika ke oput, ke me tongeni pwan dislike, mei wor na right on men ititin, ika ke sani, mei wor na right on men ititin. Ika e wor mefiom, satik fan fachikit, ka comment mene pekin nouch kei video me fan, me area, or here. Mei wor na me mak subscribe, ina kepwe pwan tiki, pwe kepwe chochon non uttachei. Iwe me pwan wor nani usun efopen, kepwe pwan tiki, pwe ika ngaw a upload-ini och video, iwe a pichita won noum na phone. O, iwe Chen Chekeniki a upload-ini ei video. Iwe a mwittir om kepwe kuna, sinei, iwe a pwan mwittir om kepwe katon. Ina met sa mochen pwan esinei me aiti ngenikich, fan napengeni ewe kich, sise pwan ekieki, sise pwan me, epwe inonga, sise pwan epwe inonga ach sipwe fori kana. Nge ngenikich chon won YouTube, iwe me fokkun namot, me fokkun auchea, kich me fokkun pwapwaiti me kinisou ika kepwe fori kana sokkun angang won nouch, won ach ei channel. Iwe, iei chok ach kapong ngenikemi. Sopweno om support-ini ach ei channel. Ai we tongeni comment, mak ngenikich met sokkun video ke mochen kuna, met sokkun video ke mochen sipwe fori, iwe sa pwan tongeni achocho ngeni. Mei wor ach na eu channel sia kan mongo won, aiteni Chuukese Eat. Pwan ina ei, ke me pwan tongeni search-ini, kutta, ka no katon nouch kana pwan video ach mongo. Won ach na channel, sipwe fokkun upload video ach mongon fonuach. Mongo kon, opwot, ik, ese nifinifin mongo fonuach sipwe achocho ngeni, sipwe mongo sa fichi video. Ewe ina ach kapong ngenikemi. Fitito. Bye bye.